Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. Hello. Tikdo tamu pu, main tamu pung metung panalangin. Kapayapan pu. Ibpang banal a mayupaya king sabla. Salamat pu, Ginung Dios, nung makananung iningat me ing balang metung kekami. Na nung makananu, Ginung Dios, mitipun-tipun keng mikakapatad. Na nung makananung bang gawan ing ain at papuri keka, Ginu. Ginung Dios, makanyan ming panalangin deng pung pamilya ming e mi akayabe, na nung makananung ingatan yu la pu. Bang ing aldo bukas akayabe mi la king makaniting kabagayan, bang pupuri mu naman, sasamba keka king kekang pangaDios, pangaEspiritu at king katutuan. Ginung Dios, nung makananu, oreti pu ring kekaming kapatad, opisyales, miyembro, medium, Ginung Dios. Makanyan ka pung galo king kekaming mabilug a pangatau, bang magamit king banal mung layunin, banal mung kalooban, Ginung Dios. Bang ing aldo bukas, sumlag ing sala, nukarin ke man munta, ing kekang kaburian at kautusan ya ing kekaming gagawan. Ginung Dios, nung makananung ipanalangin iti pu ing kekaming kapatad a gamit a pinili mu karing dakal, na nung makananung bang maging gamit, talaytayan na ning kekang Espiritu Santong mapamatula. Ginung Dios, dinan ye pung sikanan, pwersa, kapibabatan, tetagan, Ginung Dios, bang makanyan na pung aibie mabilug ing kayang sarili king banal nang tungkulan. Ginung Dios, makanyan mu naman panalangin ini pung kekaming kapatad a mitatakan a speaker, na nung makananung bang makanyan magaral, turu karing banal mung mensahe at kaburian, bang ing aldo bukas e ke malili king pamanlakad mi banda na at banda na pa karin. Ginung Dios, oreti mu pu ring kanakung dit a panalangin at samu keka, sampu da pu ring kanakung kapatad, na nung makananung panualan mi at aligan king lagyu mi Jesus, makanyan matanggap king arapan mu, at makanyan mi naman pung tanggapan ing banal mung pamipala at lihim mung kaablasan. Dakal pung salamat. Bie ne kekayu ing galal king bie yu, ampong kapayapan king mayap a gewa yu. King oras a iti pangako yu, mayap a kabengian, ini yang iabut ku. King uli na niti, ikayu ikongan. Sana lalung dagul ing kapibabatan. Misadsad kongan sa banal yung tungkulan. Ining magsikap ko king bie yu lang tuknang. Magarisang lunto king balang minuto. Ing ababante no balang sarili yu. E mu ing gagawan misan pa banua yu. Nune lalta neng lugud karing pusu yu. Kasalpantayanan at mengkaulaga. Potang king pusu yu, iti yan mabie ya. Ing upaya ning Dios, ing pagiligan na. Ikong sabla-sabla, matni kung darala. At alang mabayat a e ye agawa yu. Sabla maging mayan pangayan birian yu. Naman itang Dios ababat yu ustu. Kekong kapagalan, ing ganting palayo. Pilit yeng isulud ing bayung imalan, ing bakong tumibe kasalpantayanan. Isulud yang pilit itang kupiang bakal, ing bakong tumibe king pamakilaban. Pakaisipan yu, e na miatras kayu. Matni kung sasabian, king pakiramdam yu. E ne papakit na ning Dios kekayu. At alang ligalig, e ning kabilian yu. Maigit yung sikapan, ikayu ikongan. Ing pangabilian yu, Sibul a karinan. Iko ing mababat yu, tinang kabaldugan. Ampong talatupad, matwat kayanakan. Pilit dang lalawan, iti ing bakas yu. Ing balang daratang, keko mamatyawan no. Yan pangauli ra, lalu at lalu a manyawad la king Dios sana ya puntan yu. At alang beyatan ampong kasangkanan, potang ing manwala talaga nang gawan, ing pag-isipan na ing bage nanuman, at maigit neng ibie pa ing keyang tungkulan. Pasalamat ing Dios king agagawa yu, e na ye kitabat yu ing menikal kayu, a pamilatan ning tapat a gewa yu, kasalpantayanan panyulung na yatu. Inggang okasyon yu e mangabayatan, pilit yung ibie ing banal yu sang tipunan. Ing balang penandit ing pamakilaban, ya yan ala yang pupus keko ku sasabian. Anak na ning Dios, tinggawan yung ustu, king alang patugut pipapangutang ku. Metung kayu damdam at kaisipan no, taguyud yung pilit ing pamibata yu. At alang mabayat at ayalang tikal, potang ing manwala iti mabilug yan. Ing kaisipan na banal nang tungkulan, ing balang penandit matni kung sasabian. Mumunang mumuna ing obligasyon yung nang yan e ning oras parating iyatad ku. Mesabing ampunan nung ating lamano. Ikong opisyales e na mababatyo. Ing mangulila la detang manamdaman. Eni yatad ku ing kanakung tipunan, matipun kong mayap king kapibabatan, no karing ku ibat karing manamdaman. Lintur la ring sentro king kabilangan dang. Bakas ding masakit ken ngang kikwa ku yang. Matni kung sasabian ampo pang daralang. Ni iting katutuan king bie yu e ku dela. King ligalig da ku at pepasakitan. Inawad ku king Dios ikayu ikongan. Ing makagawa kong alang kabayatnan, ampunan na iti karenyang manamdam. Ing bakas yang likwan detang pengari yu. Keni ditak lamu ding siserbiswan yu. Yang ilang minuna aldo't bengi atyu. Laman ing ampunan, deng e la tiner ku. Ing aldo minuna, inyang yang gewa na. Apostol Santiago, matni kung darala, balang migpabaya, yatad ku karela. Ing kailangan ngeni kalutu yu, takman yang. Ding e bisang duku, matni kung sasabian, kanita king napun at mo king karakal. Iyang santungan da ing Sibul a karinan. Ding e bisang duku karela ku'y daduang. Magsadya na kayu, bisa't ali kayu. Bang akit yeng tutu, disiplinang atiu. Kisanan kung pamakyan ding balang tundun yu. Detang gang e bisa, king kausan kung ulat ye ing sentro, e ra ku kailangan. Saraya, e ra kayu tukian. Tinulut na ning Dios, mepalyaring mapilan. Alus detang dakal ken migising la ngan. Oy ka, ngeni pekamaya na ya. Pati pagkabie yu, e na ko balisa. Don yeng kapatad yu, kangeni makarate ya. Dapot ing katutuan e lepitan ku ya. Balu na ing batas nung nang keyang gawan, keni ing tula na atyu king pagkeran, kapamilatan ning banal nang tungkulan, e ke inabisan at mula ngeni man. Toya menibatan kasalpantayanan, napun la lang tudtud deting manungkulan, angga na ing gamit ku kabukas dikilan, yan na pibata na panaun makaba man. Yang ini aduan ku, mamasayang na ku, kekong kapagalan, lalung sikapan yu, lang labis, lang kulang, makagawa na ku, kaniting Kapaskuan, daguling ambagan yu. Ing kekayung bie, alang mangulila at alang masakit, kareng kekong pamilya, maging ikayu man, puros maligaya, ing kekong pangimut, ing Dios balu na. Oyan yang babai, ing kapanaunan, aku pisyalis, unan meng danum yan, yenida gumei, itang kekang lulanan, aku ke tang bisi isali me ya. Detang balu makabang aldo, atin yang kritikal, yang munang panulu, oyan ing patad, yung ini abe yu, doktor, sasabian da, bitis pututan de wa. Karetang gang tapat, alang e mipaldan, e naman balu ring keraklan ning katutuan, ing pangatau ra, nung e mu sinalangsang, ila mung meyakit, e re ikit ing dalan. Inubu ya ing lugud, sablang menimuna, oyan me tamu ding sentro ing piersa ra, yan panapanaun, at tunggal-tunggal la ding balang pamilya, dininan ko ngang piersa. Ing marayung binye keng destino, ating ginamit dang ditak kayang pondo, ya itang paralan ginamit dang meko, dapot ing kondisyon a penabitin. Alang penakit, gustu mu pamangan, tempe masayu at gastus ning ampunan, e ne pa sapa paingat ke ing kasarilinan, babalik yung agad atin namang takbang. Ninung pekagawa, ninung linto medium, opisyalis matua, yaman ating ikit yo, ing kanakung kewa, ting ating iligan ko, kening tau ngeni, kangeni serbisyo. Anggang mesakit ya, ing ngana mabulan, puntuk na ring doktor, aratin yang tumurian, nanu ing gewa ku, matni kung sasabian, gugu mu at aslam, seyang singutan. Matibe, matibe, ing katungkulan na, pinye neng mabilug, iting sarili na, kapalad. Sibul mula anggang ngeni pa, ing kalam na ning Dios, e kami mulila. Ing balang andit, sa seyong pagkeran, pisip-isipan yung ining gagawan, bakit ding minuna, agagawa ra ngan, kalupa yu lamung gagalo asikan. Ketanggang payali, pera e melambat ya, e niman yatad ku, pangasinubuk da, ing kakung pangabie-babie, ay iti, tarala, kalunus-lunus la, iti ing pamale na. I Apostol Santiago, tapun kung toyan, kata na ambu, oyan. Tutu kung matapang, etung kung garero, iti bilang apostol ning yanung nanu ke apun ing lanu apami kana panga. Bugtung kung anak na, nyang mika-isip ku, garero kanita, ing balang penandit, ing Dios siklit na ya, ing kakung sarili, dapot patinutul ya. Apostol, bayat na bie mu kanaku, alilan mu neman akung mengamanu, tutulu ku lua arap na ning Ginu, bayu ka tumutul pamamintu kawa. Pemalan mu na sibul a karinan, iti yang meyakit anggang merakal bilang, yan e ku gewa, iti kanaku dimdam, aku dinan yu ku sana king ambagan. Ing metung a sentro, mulit paggawa ya, pangayarinan yan, manyad kung pasibayu pa, kaku ye yu dimdam, ing e ganagana, uling kapamilatan ning upaya banwa. Manungkulan napun anggang pengari yu, gampilan na lamung akakit yung mabie wa, yan e ke mengaba, yatan king pamamintu, e ko manamdaman, ing tutu mu yakas ku. Nung ating manamdam kilub ning ampunan, metung adwa lamang ping daratang, ikaw ing makibalu king kasarilinan, makisabing mayap e ning kaorasan. Atin neng panyulung maragul king bie yu, pakisabing mayap ing katungkulan yu, e yu na bibiruan, magamu-amu ku kapamilatan na ning katungkulan yu. Magsane kong pilit, dase yung pagkeran, kailangan sana. Ikayu, iko ngan, mamasa kong Biblia, aba ko ngang kabiasnan, iti susulung ko, king bie yu nanuman. Inaka, bukud king pulung, yang atyu, sapat net, meyari ing obligasyun yu, babai at lalaki, sali ko ngang libro, king bang lalung mimulat ing kaisipan yu. E ko sa magsawa, e daramdam pagkal, king balang penandit, e yu kakalingwan, metung na kong sala, marayu lalawan, kapamilatan ning kekayung sipagan. Salamat king Dios, angga na kekayu, muning ka kung gamit, pagal na palayu, kasalpantayanan, gyang mayna dita ko, pagisipan e pa, ing tungkulan mi a bie wa, enitik do kayu, manalangin ta ngan, itatalanan yung gamat babai liman, king lagyu ning Ginu, bang tanggapan ing kalam, iti taglus-taglus, kekong kaisipan. O Banal, ika pa, punat panibatan, ing bie rat sikanan, ika ing paparam. Ening meni muna, yari na ing tungkulan. O rening anak da, yan mu ngang sikanan. Pakaban mung aldo angga pamilya rang mabayat a sakit ni samang problemang king bie ra e kamtan abang mabibie la. Karing tungkulan pu king anggang den misadsad la. Dinan mung pagkabie, bie ra kapayapan kanita Ginu ku. E la man yang kanan maygit king gewa ra, uwaga warangan, uli ning lugud mung babie iti kakamtan. King balang penandit, atiu ka siping da, king balang penandit, piersa ra babie ya, ipala mu ngan pu, ing bie ra maligaya, ya na sa maestra, bendisyunan mu la. Ta linwal a babai. Bilang makatuang sasabian nang ala ning katulad a medium, ausan yang lumapit ya kaku. Ing linwal king ampunan. Atyu karing anak na. Kanyaman na ning bie, nung iti gawan mung king balang penandit, sabagal kalayu. Ing Dios katuparan babie ne kekayu. Bayu ku gumulut at mangumusta ku. Ina kung Arkasyang king bayung tipunan. E ni makaukul bayung agamit yang. Ukul king pundasyun ning sentro yung yan. Ing kong ang obligasyun mat ni kung sasabian. E ku na'y kukutang ibat king dimdam yu. Kapamilatan ning magkanu nang tipun yu. Mingatba-ngatba na ning tabernakulung. Anggayang arap na ipakisabi kung alang magpabayat ni gagawang sangkan. Babayi't lalaki, kekayung isipan. E ku mibibili ing kamarinayan. Uling ing tutu na makatapelan yan. Makalwal na iti, dakal a kapatad yung. Ngeni paragul yang yan mingatba yu ngatyu. Anggaying arap na ipakisabi kung ibie ye ing dake na iti aduan kung. E ni ku mumanyad king bayu ren sopan. Ding anggang kapatad yung iti migmula kanyan, nung apayari ye, tula yu mu naman. Ikong sabla-sabla, ing Dios mu ne yang galal. Pupusan ing mayap iting gagawan yung. Nung pilan yang bengi, maranun kayung. Detang aduang gamit, nung e la datangang. Aku ay ning gamit, ya ing mag- lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak nang. Kekong kapayapan, iting lalakwan nang. Ing kekong apostol, gintu pila ke ay bie ku yang. Nune ing kakung suyu, gintu nung tanggapan lang. Ing upaya ning Dios, anggaman kapilan. Ya ne mangawani, ilabyung panamdam. Manibat sa ngeni matulid na takbang. Luntan ne ing lugud anggaman kapilan. Panamdam ning metung sa kekayu ne ngan. Ing balang penandit mag-aral, mag-aral. Lalu at lalu ikayung kayanakan. Salikop ing libro a kekong babasan. Kaybat ning klase yu nung mag-aral ko man. Yang diri nang dake ya ing kasulatan. Ikong gang opisyalis yang kakung aduan. Magamu-amu kung e yu kakalingwan. Doktor Kepa, bangi bagal. Kapamilatan ning upaya banung. Bisa ko't e bisa ing tatak na yatyu yang. Kekong maniwala ing lagyung Espiritistang. Anggang king kawakasan ya ning bandi nang. King lagyu ning Ginu e ne gigising kung. E ko magpabaya sana ing konsuelu. Kapatad, yu nga yan tungkulan nang atiu. Yan migpabaya ya datbeng i konsuelu. Kaya ing makakera e milwal king dalan. O ikayu ngeni king Dios ku yaduan. Piersa yung matibe at ing katapatan. Sana pagkalub na kekayu kekongan. Babai, aning buri mung isuyu kung sibay. Sana kang, e na kang titikdo. Sana kang muli, kinta ya mung tangan. Sige. Dirinan da na kang kalayan pu. Itang buri mu. Ing mayap a pamanyapet ing Dios panuanan. E mu ne panayan ing kombension, banting upaya nga ala na kang isipan a mapagal a magserbisyu kaya. Aintindian mu ku? Bukas atin na kang kalayan. Ay pa oras, yabut keka. E ne masaksian ing sasabian mung ala na kang katulid a medyum. Atin kang katulid, ketang e mu balu. Ini bitasang me sakit ing kekang at e me pangadandaman me ing pakikwanan mung mamangkang kayang, bang kanita ing natural magnormal. At nubena ning Dios, yabut ku keka. Bakalan mu, e na katitikdo. Bakalan mung muli king kekang tangan. Etung mung gamat, yan namang ya. Kalaman puan kapayapan. E mu isipan ing mate na ka, nune makaba ka pa belakbayan, na ning kekang kapaniwalan. King lagyu na ning ditak a panaun, magparada kang magpainaun. Ngeni pasibayu, ilino na ning sibul ininum me, at anggang kawakasan, tinan na ka pang karagdagan ning. De ka mu magpakabsing mamangan bengi. Pulking basias pabrender kang gule, gule. Dirinan mung sagin, yan ing kanakung panabilin. Balu ra na ring anak mu. Ay ting kang kapayapan a pilubluban, king lagyu na ning Ginu. Basta dinan meng pamati ing kekang sarili, istu nga isip me gawan me. Istu ya, dapat ya, matulid ya. Dirinan da na kang kailangan. Salamat a dakal. Ngeni bayu ka lumual, nalangin da ka. Deng kekang gamat, ikung tuklu kang masales. Kanyan mula, mantinyan ya sagling. Tuklu kang masales. Kanyan buri ing gamat. Dios a makapayan, ngening kawarasan, Anak mung atyu, sibul ne pu mulit tikman. Ining mekainum, e pasaksi mu yan. Dios ko, binye mu keya ing kapayapan. Ining muli ne pu, ipanalangin kung masikan a piarsang Dios ko, ibie mu makabang panaun, mulit ing aduan kung obra nang meyantalang manayari no. Anggapan ing lugud, putput kapayapan, yatad meng payapang, pumunang tuknangan, beng dinggang anak na, gawang katuparan, ya nasa, Maestro, kekang bentes. Ikut ku. Anak, ing pigaganakan ngeni, mimingat ka mu, keng pamanikdo mu, keng pamaglakad mu, at keng masisabage, karni, kapamamangan. Isagin aldo-aldo, o balang kadung aldo, ay abe me Aprender. Tinamu ing suyu keka, ay pabengi. Salamat. Meyari nong ini keku ing tungkul ku. Dakal a salamat king katapusan yung. Ibat kekang buntuk a tupis ialis mu. Baboy yang galalam o ining talwi ku. Mayap a kabengian kekayu, kekongan. Dakal a salamat, mayap yang gagawan. Ini katataulian, ikong kayanakan. Magsane e mu sa king misyon yan. Nung ting manamdaman iti yang bilin kung ikong ga pinitis, sapat a katau. Sane yang lulub deng balang magserbisyu. Retang masakit, mabayat, alinman mu. Salamat nang dakal ining kabengian yan. Nung akakit ya mu, Dios, ligayan a dakal. Kang e yu akakit, pabie ning kanuanan. Adios ing pengaku, Santiago ing di atang. When I was young, I used to have a pair of socks near an old vine. And I wake up in the morning, I found them filled with toys and rings. On Christmas night, I saw Mommy. Merry Christmas and happily. From now on, child, don't think of me. Jesus and I, your company. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to everyone. Use your spirit to me now shine. The greatest gift ever received. Glory to Christ in paradise. That of learning's just a thrill. From loving mom will now perish. When Christmas comes, I always wish to see those socks budding with me. When Christmas night I saw Mommy. Merry Christmas and happily. From now on, child, don't think of me. Jesus and I, your company. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to everyone. Use your spirit to me now shine. The greatest gift ever received. Glory to Christ in paradise.